Beta harap ale sadar bahwa korona punya resiko basar. Jadi tolong bertindak yang maso akal. Jang talalu cuek lai, basudara. Su 3000 labe manusia di Indonesia positif korona. Eso mangkali su 4000, lusa mangkali su 5000. Di Maluku su mo salusin positif. Mo tunggu sampe ada yang mati, baru mo reaktif? Katong samua su tau, ratusan orang di negara ini su mati. Dong tinggalkan orang yang dong sayangi, tanpa bisa polo, tanpa bisa ciom, tanpa bisa bilang slamat jalang jantung hati. Ale mo tunggu sampe itu terjadi? Katong jua sama-sama tau, akses maso kaluar masi buka. Katong pemerintah seng bisa lockdown, tagal banya pertimbangan, salah satunya ekonomi. Itu penting par hidop hari-hari. Seng samua orang di Maluku itu kaya, ada pekerjaan non-PNS yang punya gaji harian, mingguan. Katong samua jua tau, katong punya persoalan fasilitas, kekurangan APD, masker, dan laen-laen. Skarang pemerintah su bagara par adakan masker, karja sama deng penjahit di Ambon. Bantuan su ada yang datang. Beta lia komunitas bergerak, angkatan muda gereja bergerak, orang-orang mulai par kumpul bantuan. Ini hal bae, karna samua mo baku bantu, mau lawan, bukang menyerah. Samua ada stenga mati. Tagal itu, tagal itu, tolong jua stop kapala batu. Kalo pemerintah sarankan tinggal di rumah, ya tinggal. Kalo tar perlu, tar usa kaluar. Se seng kaluar pun bulan tetap kas bajalan tanggal. Se mo cuma bisa sisa nama yang tinggal? Kalo tar karja, masi remaja, masi muda, jang kaluar pacaran dolo di Lapmer. Jang ka pante dolo, bawa orang ana jauh-jauh. Stop carita tukel mar tar pake masker. Tolong. Jang bakumpul mabo-mabo di jalang dolo. Stop datang di orang rumah cuma par dudu bacarita barang tar penting sampe barjam-jam. Keadaan bagini, laeng mangarti laeng. Tolong pi mana pun bawa masker, pake masker. Tolong di lingkungan itu, samua orang baku jaga, baku kas inga. Jang talalu biking korona par bahan tatawa. Jang baku kas taku sampe tabawa ka penjara. Stop biking kaco suasana deng berita dusta. Sakarang ini, coba jang kapala batu. Stop kapala batu. Sayang sodara, sayang keluarga, sayang diri sandiri. Isi bagara tu tolong ajar par bagara di rumah saja dolo. Kalo hobi bagosip, stop ka tetangga dolo. Yang cakadidi biasa bajalang ukur jalang kota, pante, gunung, rame-rame, tunda dolo. Lalu par pemerintah, tolong lia masyarakat yang kana dampak, yang seng bisa makang, yang seng bisa karja. Lia orang-orang yang saki. Yang biasa cari keuntungan dalam susah, tolong barenti jua. Jang tagal kepentingan, musti korbankan orang laeng pung kehidupan. Beta tau cuci tangan itu penting, mar kalo pikiran deng hati kotor jua sama saja. Parcuma jaga jarak, kalo seng bisa jaga perasaan. Hadapi wabah harus dari bawah, dari akar, dari kemanusiaan. Ingatang, jang tunggu orang mati, baru mau buka hati.